अरे बाप की सो, आज जितेन भाई कन इतना पैसा। अरे तम दो यहाँ कई बाहन कन उभ्या, तम दो से काम की बात करनी, इनंग आओ। अपन नया साल पे थारा कुआ पे पार्टी करे थे नी? हाँ। वो पार्टी अब कैंसिल, अपन ढाबा पे करांगा। अरे दादा, ढाबा पे ज्यादा पैसा लगेगा, इतना पैसा कां धर्या अपना कन, कुआ पे कर ला नी। अरे तू पैसा की टेंशन क्यों ले? बाप की सो, जितेन भाई का हाथ में भी आज 10 से 20,000 रुपए देखा है मैं, वही बहुत कंजूस बले है नी, उनके ढाबा पे ले जाके उनके ही फंसा देंगा। अरे तो फिर देर क्यों लगाओ, चलो जल्दी। अभी मजा आएगा ना भिड़ू। अरे जितेन भाई, उनंग कां जाओ, इनंग आओ, इनंग। हाँ, कई के? अरे जितेन भाई, नया साल की पार्टी रखी है हमने, तम दाल बाटी खाने चल रिया कई? अरे नी यार, क्यों कां, खेत पे? अरे जितेन भाई, इना साल खेत को धामो काट दियो हमने तो। कौन घर से आटो लेके आए, तेल लेके आए, घी लेके आए। फिर तो बनावे के टेम पे कोई नी आए, अन खावे के टेम पे 10 लोग आ जाए, इसलिए ढाबा पे जा रिया हम तो खावे। अरे तो फिर दादा चलो नी, कां का ढाबा पे जा रिया था, वैसे भी मैं है नी घरे रोटी खावा जा रियो थो। अरे अपना कालापीपल में जां की जगह दाल बाटी मिल गई, उन्हें ढाबा पे खा लेंगा। अरे तो चलो चलो। रुको जरा। अरे अरुण, हेरी सर, थोड़ाक इनंग आओ। अरे दाल बाटी की पार्टी रखी है ढाबा पे, तम दो चल रिया कई? अरे यार, आज मेरे पास पैसे नहीं है। मेरे पास भी नहीं पैसे यार। अरे तम पैसा की टेंशन मत लो, पैसा देवाला तो दूसरो ही है, तम तो चलो मारी गेले। हाँ, चलो। हाँ, चलो, चलो, चलो। चलो, चलो, चलो। अरे वाह, मारे तो लपक के भूख लग री है, अब मैं लपक के दाल बाटी खाऊंगा यार। अरे अजय, इनंग आ, इनंग आ तू। क्यों रे अजय, इनी पार्टी को खर्चो कौन करेगो यार, जो तू इतना सारा घेर के ले आयो? अरे जितेन भाई, तमे उसे कई मतलब यार, पैसा कोई भी दे, तमे दाल बाटी खाना से मतलब है नी। चलो। हाँ, चलो। अरे जितेन भाई, रुको, रुको। श्री बालाजी भोजनालय रेस्टोरेंट। अरे जितेन भाई, यहाँ मिल जाएगी गरम गरम दाल बाटी। चलो। चलो, चलो। ये देखो, ये बाटी रखी। अरे जितेन भाई, गरम गरम है। अरे हाँ रे, चल, मारो बहुत जोर से भूख लग री यार। सुनो सेठ जी, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः जगह गरम गरम दाल बाटी लगा दो। ठीक है भैया, उन बैठो। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। सेठ जी, एक नंबर दाल बाटी थी, मजो आ गयो। अच्छा। ओ भैया हुण, रुको, रुको। अरे, कई भंडारो भंडारो चल रियो तो कई? अरे, जो तमने खानो खाया है, ओका पैसा कौन देगो? ओका पैसा? अरे, ओका पैसा हमारा जितेन भाई देगा। अरे जितेन भाई, कई चमको है, आज तो तम फंस गया है। तमाकन जो 10 से 20,000 रुपए रखे नी, ओमे से सेठ जी का पैसा दे दो, क्योंकि हमाकन कोई कन 1 रुपया भी नी है। वही पैसा, वही जो है गिन रहे तो वही। अरे वही पैसा म्हारा थोड़ी था दादा, वही पैसा तो। लो बा, ये पूरा 20,000 रुपया है तमारा। ठीक, ठीक बेटा। अरे बाप की सो, फिर नया साल पे फंस गया रे। हटो, सेठ जी को पटान दो। अरे सेठ जी, हमाकन कोई कन भी 1 रुपयो भी नी है, तम जो काम की कोगा वो कर लांगा हम। अच्छा, तम्हारा पास पैसा नी है और तम जो मैं बोलूंगा वो काम भी कर लोगा? तो बेटा, म्हारा पास इतना कर्मचारी की जगह भी नी है, म्हारा पास पहले से ही बहुत सारा कर्मचारी है। मैं काम तो बस थार से ही करवाऊंगा, वो भी पूरा 15 दिन तक। अरे सेठ जी, यो बहुत अच्छो करियो तमने। ये पे 15 दिन नी, ये पे तो 1 महीना काम करवाओ। ये सब म्हारे फंसवाने लाया था, अब कसी री? हेलो। अरे चल अंदर, बर्तन पड़े बहुत सारा।